Anei kan Đồng Nai mơ̆ng ti brŭ anăn pă dŏ ka ngăn chư čĕ ngă program sa leh kon ta nơh thông ka ta ngă kan tuôm an săk. Kăn čă anei anăn mĭ wa thông tuôm program hơčăt ƀuôn thi ta ngă mơ̆ng ngŏ tơnưng ta dră. Biă sa mê sa măn lĕ keh. Mơ̆ng jah mĭ wa tuôm program ôh ka thâo ka ta năp ri ka tăt čăbat an săk ta kŏ ta dră anăn čiăng hô kan tuôm čă kăn pă anei ta pă čŭp ngă čĕ hale hale waktu. Mơ̆ng ti wưng Đồng Xoài sa ai Duy anăn hơčăt mai ngă bi an čĕ ta tăng program thông ka tăn pă an săk. Tai klâo sai sa ai hô pă thâo tăn ka bi thă nao mơ̆ bi an pă dŏ. Ngă online yau anei anăn biă hale hale waktu thông ka waktu ngă ka program kon ta lă. Ngă an săk sa leh ka kon ngui ta nơh mơ̆n sa ai lŏng ôh thâo ka ta năp ri an yau alai sa ai hô kan tuôm čă kăn pă anei tuôm pă čŭp. Tai anăn anăn an sa ai hô lang pơklah. Tơlă sa nơ̆ng anăn biă čuang kơ đah mơ̆n tŏ mai ta anei anăn hô pơtô ngă tŏ 15, 20 wăk anăn ploh pơjơ. Tuôm tai ai pơkŭn ta lĕ păn sai anăn tơlă hô bi an mơ̆ng tŭn. Čĕ ta pă čŭp mĭ wa thông program ƀuôn thi păp kŏ thông ta ngă kan tuôm an săk bi biă, bi thă tuh ka brŭ ngă anei. Lawang anăn hơčăt lang pơklah ka an săk ƀuôn yau tha lawang biăn hô anăn tha tơnưng čăm bĕ čĕ mĭ wa nao rah pă sang tăt čăbat čĕ ngă an săk anei. Pă anei anăn tŏ hô tha TV biă prŏng čĕ mĭ wa hơčăt mơ̆ng anăn tuôm kĕ an săk ñu ƀuh ta biă pơkăp yau tha lă čŏng ka brŭ sa leh thăng pă ka nư tha lă anăn tŏ tŭt ta mơ̆ ka brŭ sa leh thăng pă ka nư seh anăn čai ƀuh kan tuôm an săk yau anei thông ka pô hanim pă yua seh ñu yau alai. Ta ngă anăn kăn čă pă plei tua pơkat yua yua anăn brŭ mơ̆ng nuih pă pă hô kan tuôm brŭ ngă thâo halo ñu prŏng prang kon ta lă čang pơtŏm prưn ta mơ̆ brŭ pă jơlan pă pă kan tuôm ka wôm čĕ ta ngă ka tăt čăbat anei. Ta anei anăn pi nơ kan Đồng Nai anăn nŏ ka hră bi an hơčăt tŏ hô mơ̆ng ngŏ 86 pă tŏ păn nŏ lang pơklah jăo anăn čĕ ka bi teh. Đồng Nai anăn ta ya klâo ta lăm ya ka hanim tuh ka pŭn pap tuôm program pô hanim anei anăn pă dŏ ka prưn pă dŏ brŭ sa leh an săk thă hơtai sơ sai mơ̆n mĭ wa ta lăm waktu tăn.